Djavadjavay a mapuljat, na makaya tjen a na suljivat. Saka tucu a kadjamadjaman a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Isaya a suljatan, imaza i tua 44 a kayan, imaza i tua 1 karan patje 23 a karan. 以賽亞書44章1節到23節。Ivu a Cemas, Langedau a ku sasekauljan a Israil, langedau a ku pinili a taqaljaqaljan a tjaivililivililj ni Yakubu. Tiaken mana naqemati tjanusun a Cemas. Kemasi tua pinualjakan tjanusun ku su paseqeljiqeljingen. Maya marekutj, ku su sasekauljan, ku su sinikiljivak a ku pinili a taqaljaqaljan. Aljak, uri ku kisenayan a su tjaivilivililj. Uri ku papuqudjaljen a i tua na metad a kadjunangan, a i tua vudavudas uri ku pacevuden tua na limecaw a zaljum, uri ku papupiculan a mareka su. Uri mezangal tiamadju a namaya tua cemel i ljaviavi tua zaljum. Uri mirazek a namaya tua yanagi a kasiw i ljaviavi tua pana. Kanacaucau anga nu ivu a maya tucu, tiaken nua Cemas aken, uri kitevelj tiamadju tua kinateveteveljan nua Israil. Kanacaucau anga uri kivecik a pilima tua ngadan na Cemas. Uri kidjadjalan tua kinateveteveljan nua Yakubu. A Malailaing a huangti nua Israil a caucau, a tjaljapupiculan a Cemas, a kakiqeljingan maya tucu a ivu, tiaken mana katagilj, mana vilivililjan, nu inika tiaken, neka nu Cemas a zuma. Tima zua uri kiamavan tjanuaken? Pasemalavu, ayaw timadju. Tima zua uri venala tua namaya tua ku kinudan? Tima za makaya ivu a paljayan tua patjara tjaivililj? Pai, pasemalavu tua za uri sevaca nu tjaivililj, ayaw timadju. Timun a ku pinili a taqaljaqaljan, maya maqutjaw, maya marekutj. Matu ku sinipaljayan a ivu a sicuayan, a situcuan a timun mana namasan ruqaivivu a pakapaqulid tua ku kinudan. Nu inika tiaken, aki izuanan a Cemas a zuma? Aki inianan ka ken a selangeda tu izua katepiculan a Cemas. Azua masengsengseng tua samiamia a caucau, neka nu patarevan. Aza sinan paravac niamadju a samia, neka angata nu susu. Aza semukusukup taicu a cemas, mavuca, makulung, tjara kisiaq tiamadju. Aza masengseng a semangking tua samia sa sukupi, neka nu pacugan. Aza semukup tua samia tjara izua a sikisiaqan a qadaw. Aza namasengseng tua samia caucau uta, inika manu tapuvarungan tua zuma, ulja mangtjez tiamadju a mapuljat, sa patatevela a mareqaivu i tjaqayaw tjanuaken. Tjara pacacarak tiamadju sa kasiaq. A saigu tua vatjuljayan a djemadjas tua king, sa ljamai tua sapuy, sa pasipiculan a penangul, saka maretirivucan aza king. Nu maculja anga a rusa vatjuljatjuljayan, neka nu picul, nu neka nu zaljum a tekelen, maqusaw sa karuljay. A saigu tua kasiw ka inacepang anga, ciusay tua idung, sa kasengsengi tua namakakaizuazua a sikipusengsengan a turivucan. A semanamaya tua caucau a nanguanguaq a kinakemudamudan, sa pasazuai tua umaq a pusamiamian. Palemek nu na remirarid tua rakes a kasiw. Palemek nu na malap tua kasiw a zuma i cemecemel. Palemek nu na temalem timadju tua talem, sa kilaljava tua papezangalen nua qudjalj. A caucau kisan sipucungucungui azua zuma a kasiw, a zuma kasengsengen a sema samia, alapen a zuma a kasiw, sa pucunguan a kingidju, a cemapa tua pang, a zuma kasiw, kasengsengen a sema cemas, Sa sukup a paalay. Kisan sipucungucungu a zua kasiw, sa capa a cemulu tua vutjulj, sa kani sa kavetu. Sipucungu a kingidju sa ivu, aicu a sapuy nangua aravac, mangidju itjen aravac. A zua zuma alapen sa kasengsengi a sema samia, sa kebung a semukup taicu a kasiw. Sa kiaung a maya tucu, tisun mana ku cemas, paselingu aken aya. Anema nu lucuan niamadju, nu maya tucu a masengseng a nati kezeng tiamadju, inika pacucung, inika nasemaulu, inika pulingalingaw uta. Aza masengseng ta samia a caucau, nu kana nasemaulu a kinemnem, ki maya tucu a ivu, mamaw a itua kasiw, ita kasiw, ku sipucungu a zuma, sa ku capan tua pang, sa ku culuan tua vutjulj. A zua zuma ku kasengsengen a sema samia sa ke sukup taicu a kasiw. Aki inika namaya tua a zemuga tua pang sa a kiputjukezan? A nguluan nimadju mana sika pulucu anga, neka anga nu sika mapaselingan. Inika ljemawi timadju tu inika cemas a paulid a zua a djinadjas a samia. Ivu a Cemas, Yakubu, kana paenetju taicu, Israil, ku sasekaulan sun. Ku inati sun tu uri ku sasekaulan sun. Inika ken a uri malim tjanusun a palaulaut. Ku sinipazekatj anga a su pasaliw, saka maru erepus katua a kerebaw a na sevuesi a meneka. Kicepelivu, ku su pinaseling anga. Kalevalevan, auauvu a maleva a i taladj tua kadjunangan. Pasiacaw a semenay. Kasiukasiw katua kana gadu anga, a ruauvu a mapuljat. A kasiw i cemecemel, senayu a mapuljat. A Cemas na paseling anga tua la Yakubu, na papacun anga tua picul nimadju a pakatua Israil a caucau. Aicu kai nua Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan tjanuitjen, 我的上帝是一切的主。偶像需要透過人手或機器來製造，上帝卻是創造人和一切的主宰。 上帝是始終存在、掌管一切的主，祂知道過去、現在與將來，祂會給人安慰與反省。祂更要帶領人走回屬於祂的隊伍。 這一切絕對不是人手所造的偶像可以完成的。Sinaya tucu a kadjamadjaman, a sinipalaluay tjanuitjen tucu a kadjamadjaman. Sa tucu a sinipakinemenem tjanuitjen, 面對台灣許多廟宇、偶像，我是否好好思考自己所信的上帝 和那些神明有何不同？我如何在這樣的環境中榮耀上帝？Sinaya tucu a kadjamadjaman, a uri tja galjuin a kinemenem, sa tja kainuli. 大能的上帝，祢是起初與終結的主，求祢幫助我更加認識祢，也更清楚偶像的有限與無能。主啊，祢是我的一切，我願意緊緊跟隨祢，一生榮耀祢。奉主耶穌的名求，阿們。Maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman, a tja sinupu, a tja kinaliluay a kai nua Cemas. Kemeljang itjen a Cemas, a pinupunaljatan anga na Cemas a penuljat, tagilj, a macuvung timadju tua icu imaza i kacauan. Saka nakuya anga ta maljialjim, Cemas manana emati tjanuitjen, manana emati imaza i tua i kacauan. Saka amin a Cemas a uri makaya semasa. Amin a Cemas a uri makaya pazeka tjanuitjen. Amin a Cemas a uri makaya timiak a ljemakev tjanuitjen. Saka la tjen a pulingalingaw, 我的上帝是一切的主。Sinaya tucu a kadjamadjaman, la tjen a na gemalju anga a semupu a kilaluay tua mana sinipazazeka tucu a kadjamadjaman, aya kana papupicul a tisun a tiaken. Saka maljimalji, maljimalji, la tjen a na suliva, tucu a tiaken i adavan, 大家平安。